Ah, omoni yango, hein? Todo mundo está à espera do vídeo. Yango wana sikoyo, soki osungaka, bakosunga yo, soki osungaka pene, bakosunga yo pene. Todo mundo está à espera do vídeo. Todo mundo está à espera do vídeo. Até nazali kozela mpo natala yango na YouTube. Mais natalaki yango, hein. Nalandaki yango. Não é assim. Il faut amor ezala verdadeiro. É triste. Ah, yango wana kasi. Faut kocontinuer kaka chaque fois. Omoni balobi nini ke non, otindi, bamona nini ke non. Donc, faut kocontinuer kaka. Mokolo eyali toujours, mokolo ya nini ke non, mokolo ya nini ke non. Te, tokela wana se, tokela wana se. Non, faut moni kaka kokamwa, oyeba. Nakotinaka toujours, wana bato ebele bazwaka yango, mais rien. Wana koya, wana koya. Nakoforcer bango te. Moto na moto. Soki baye kosala malamu. Omoni otindi moto, otindi mpe moto, elakisi olingi moto wana mpe. Moto. Aya. Yango wana. Omoni kasi yango likama biso tunaki awa te. Est-ce que soki izwi kaka moto, faut tokende kosalisa moto wana? Faut tosala boye. Eza obligé te. Eza obligé te. Donc, tozopesa message mpo bato bayeba. Mais bato mosusu, soki ezwi bango, baluki bato. Bazelaka kaka ezwa bango. Basalisa yo. Okomona bango babengi bato, ezwi bango. Yo omonanaka te, après basalisa yo. Na makambo nini? Ah. Ezalaka. Ah, c'est ça le problème. Ah oui, hein. Otuni ezalaka, ezali déjà yango. Sikoyo otuni ezalaka. Te, nalobi, hein. Emonani. Emonani. Valeur ya moto ezali. Ozwi mbongo 50 livres. Soki ofroisser yango, est-ce que echanger valeur? Est-ce que soki ekwei na mafuta, echanger valeur? Te. Soki ekwei na mai, echanger valeur? Mais c'est ça justement eloko ezosalama awa. Babalo baso boye, tu ne changes pas la valeur. La valeur reste. Oza mokongo, il faut salisa. C'est ça. Il faut yala na bolingo. Mama, likambo yala na bolingo. Caridad, aquel amor, la affaire. Mais yo moko, faut banda epai ya yo moko. Ekoyala te kozela motu mosusu. Banda epai ya yo moko. Oh, comment yo osala mwana, olingi motu mosusu asala mwana? Yango wana nde toza makambo oyaka te. Mama, mais era nini esili, ok, déjà. Bon, soki. Ok, ok, oui, olobaki nga yango, oyebisi nga yango. Merci, mama. Nga mpe nalingi nabenga mpo nayebi te place nini bateka. Vraiment? Merci, merci. Zela na. Zela na. Merci beaucoup. Zela, zela, pardon. Réunion ya mois prochain ezali le 27. Napasaki parce que yango juste parce que boza pressé kokende te, totika na 15 minutes. Donc réunion ya mois prochain ekozala kaka awa esika oyo. Lelo vraiment alongi. Réunion ya mois prochain ekozala le 27 kaka na salle awa. Donc soki tozwi salle kuna, soki tozwi salle mosika, toke kuna na esika mosusu tozala. Mais en attendant, Toyoke. Mama, nzela malamu te, bongo ta telefone. Mano, otoma diata mano, ko? Mbwene kiese. Ke likambo te. Ok. Boa caminhada a todos. Ok. Ya. Gostei, nga nazala malembe malembe, nakozwa biloko malembe, natia na sac, bongo. Eu gostei da presença de todos, pá. Ok. Ya, gostamos, pá, gostamos, pá, gostamos. Abraço. Ya. Sima, tokita nango, tokita nango, tokita nango. Lokola toza na passer, non? Toza na passer, non? Tokotisa biloko, tokende nango. Ah. Bon. Mbuta muntu, mbwene kiese, ko? Diatilo mbote, eh? Ya. Mori maluku. Gostei, pá. Prazer, pá. Obrigado, meu irmão.